ओए बमारी छड़नी बो मैं। ओ एडवाइस की वजह। कुत्ते दे लाई ते गलतिया ने, कुत्ते दे। मेरे अनिकेत ने, मेरा द्योतरू। हाँ, गोलू। तिनी ना दी। नानी नु वाइट ने वो काटा नानी। ए ता चोटी पिन। हेलो बरसाई। केक भी कट्टेया। हाँ। मिंजो कैंह् नी सद्देया, मैं ता पूरे केक का खांदी। देखेयां मैं अगली बेल औणा। ख्वाबों अज हाँ दे पड़नानियां ए दिखा। ए क्या है वो? पैर दे लो बड़ा गधे है। ए लंप ता नहीं लाया। हाँ, लंप लाया, पछाण। हैं? लंप लाया लंप। ए ता कह के बड़ा भारी जुग जुग यहाँ जम गया। क्या करना मी, तुहां दे जमाने च नहीं हुंदे हे। ए क्या देई चीज है? ए बड़ी खतरनाक चीज है मी। ए, तू का पकड़ी फकोई जाना था। वो छोड़ उठाए। नहीं फकोंदा। पाणी लेइयो जब्बर गई। ओ, मेरा बच्चा। ए बैठी बोदी, मिंजो बाकी। बड़ी अन्नी मम्मी। खरी जो ने। गलाई ने। ओ, मेरा बच्चा। पोतरू तुम्हारे नानी, नानी को तो पोतरू। करे अम्मा। ए क्या? गल सुण मेरी। पापा प्यारा पुरुष भी किया। होर क्या? कैसी दात ने? बैंड रे लक्कड़ दी ओ, दात ने। मेरी अम्मा सुपरस्टार। हाँ, यार। सीने दी मुस्कान दी हर तर्ज। लोग ताकत आ रही है। चल तो अम्मा। हाँ, तू ही जिज्जो नहीं तो कुत्ता। नानी। नहीं, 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 नानी। नहीं, कोका नहीं लांदी। ए कुनी दित्ती? ए मिंजो दे ना। जबरी घोड़ी पई। जबरी पागल हो गई। कुनी दित्ती? ए, मम्मी पापा। केक भी कट्टेया। हाँ। मिंजो कैंह् नी सद्देया, मैं ता पूरे केक का खांदी। देखेयां, मैं अगली बेल औणा है, बीयर व्हिस्की मंगाई रखेयां, कने होर क्या गलांदे तिन्हां तड़कोड़े। सै। सै। तड़कोड़े नानी। तड़कोड़े। पंजाबी तड़का, पंजाबी तड़का। तड़कोड़े है। पकोड़े, पकोड़े, पकोड़े नानी, पकोड़े। सै, सै, तड़कोड़े। नानी, इक बारी इंज कह दे, "हेलो गाइज।" हेलो बरसाई। इक बारी कह दे, "हेलो गाइज।" हेलो बरसाई। तू रे ले मैं। नहीं, नानी। नहीं, नानी। नहीं, नानी। नहीं, नानी। मारो क्या कित्ते आए? ए, नानी ने वो काटा नानी। ए ता चोटी पिंजरे बाल भाई उड़ा देते हैं, मेरा बच्चा है। हाँ, बोल, हाँ। क्या? बोल, देखेया ना तू? अच्छा। ए ता पाई दे चंगा। नानी, नानी से दिखाई दे रही। ए बांग के पाए होते हैं। नानी से। ए लाड़ियां ता नहीं दित्ते हो। हाँ, फिर ये रानी से। मेरे गलाम दे मेरा बच्चा। मैं क्या करां? जबरी लड़का है। नानी। पकड़ा बो, मिंजो पकड़ा बो, नहीं छोड़ मेरे। नानी, नानी उठा ला, नानी, नानी भाई जी। वो जबरी के दे, वो आठ बजे के वो जबरी के। ओ, देखो मैं ना, नानी। ए ता बड़ियां छैल कलियां लाइयां बो। बड़ियां छैल, बड़ियां छैल कलियां। ए सूट दे डिजाइन ता बड़े अच्छे। जबरी को गई, पुच्छा ना। जबरी को गई। मैं ओ पुतरा ते गई थी पठानकोट, 21 साला बाद आई, ओ ता पणछोंदे नी ना सारे। हाँ। हाँ। जबरी के बसां च जमा जाकर बसां हेठ आ जाणा। मजा का जे किते, जे किते पीड़ होई है, यू ट्रेन ना बाय बाय में जे तो मेरा बच्चा। नानी, दिस इज मॉडर्न जमाना, ओके? क्या श्लोक जाना? अरे, ए श्लोक ससाना? नानी लिया। नानी, श्लोक ससाना नहीं, मॉडर्न जमाना। नीला माला। ए कन्ना च क्या है? नहीं, मैं नहीं, नानी कुछ नहीं। कन्ना च कैंह् पाए, मैं दिंदी ना चीजो। ले, नानी जमा नहीं जिकणियां। नहीं जिकणियां, तू ता मेरा लाल है। नानी नहीं। नानी ता बड़े तरीके नानी। नानी मैं नहीं है। टिड्डा दा परसीने मुस्क चली है। बेटी के बाहर भी गई। नानी से लड़का आए, लेकिन ना जब हमारे भाई बाहर भी। नानू ता नहीं सी। ए मिंजो दित्ती है। कुनी, कुनी? नानुआ ता म्हारे, मैं संभाली के रखियो ना। तो नानू को। नानू को है। तपाई ते हो करो, मैं कह चला जा, तू भी दिंदा मिंजो। चला गया, चला जाओ, हाँ? बैठो, बैठो। और नानू ने आज पठानकोट ते। बड़ी बढ़िया। उधर देखदे सेवा कित्ती। दंद लाई ते मैं बड़े छैल। नानी दंद दस। कुत्ते दे लाई ते गलतिया ने। कुत्ते दे लाई ते गलतिया ने, कुत्ते दे। मेरे अनिकेत ने, मेरा द्योतरू। हाँ, गोलू। तिनी ना, तिनी मैं क्या बोलदे ना, तिनी बिल्ली जबरी, दे, बिल्लियां दे दंद लायो, बड़े छैल मगरमच्छा दे दंद। हाँ, जबरी। ब्याह दा नोंदा मैंने बुढ़ी उठाली रख दी, छोरा नानी। मामा भाई रंदा ब्याह। नानी, ए तुहाड़ा ब्लॉग बणा दे। श्लोक? ब्लॉग नानी, ब्लॉग। नानी तेरा डॉग। नानी हेलो कह दइयां। सड़ैलो। सड़ैलो। नानी ओ फर्क भी है थोड़ा। नानी बदाम कम खांदी है। बदामां मैं काजूआं खांदी, छुआरे खांदी, घिउगा खांदी, दुद्धा पींदी, दहिया खांदी, मखणा खांदी, छाई पींदी, मिंजो नहीं कहदी। नानी तू रोड तपाई नहीं। कुण पुत्र दिंदा होणा? कुण पुत्र दिंदा? मेरा पुत्र सै खुआंदा मिंजो, सै खुआंदा। इंगे ता नूंआं रहणा नहीं दिंदियां जब्बर की चीजो। नहीं देणी है, देख, रहणा अम्मा जी, अम्मा जी, थोड़े रोटी नहीं दिंदे खाणे ओ? हैं? थोड़े रोटी नहीं दिंदे खाणे ओ? दाढ़ी कित्ती मिंजो। नहीं, थोड़ा ज्यादा। मैं जॉब पकड़ लेता। ए स्टाइल है। नानी केड़ा है? स्टाइल। क्या पता क्या होना थे? स्टाइल। अजकल जे बच्चे सोचदा हेलो बुलाणा नहीं होंदा, क्या स्टाइल? गला नहीं, मैं सड़ैलो। ए स्टाइल नहीं, नहीं। ए बालों क्या कित्तेयो तैं? सै ता नहीं कित्ते, अजकल बिटियां करदियां, हाँ। सटरोट रनेल। सटरोट रनेल नी होंदा ना, नानी, स्ट्रेट, स्ट्रेट। You know. नहीं बस नानी, नहीं, नहीं, नानी, सॉरी, सॉरी, नानी, गलती होई, गलती। तू बालों। बस मेरी नानी आ, ओए मेरी नानी। रोई पई वो नानी। बालों, सै ता नहीं कित्ते। मुझे मेरी नानी। तरड़ली, तरड़ली, तरड़ली। तरड़ियां, तरड़ियां। तरड़ी, तरड़ी। ए तरड़ियां पुटदी है। हाँ? हाँ। नानी, नानी, ओ गलाई ने भी सब्सक्राइब करने चाहिदे। सर सर सराइब भी करी देने, चैनल लोकां ने लड़ लड़ लाइक भी करी देने। शक्कर सर, पानी। सर, सर, सर। थोड़ी जबरी सर नानी। भी कर देने, बच्चा। मिंजो ने मिलणा जरूर होने आला। वो जो है ना। पठानकोट। पठानकोट।